Lapen mo kisita ilitum ke chechok checheng nangne, chebohong nangne. Lake lo along ta kachechok pensi, itum det cheja nangji pu hadak tokte. Itum angbong ke. Bang abirudhe ke itum chedan nangji. Ilitum Karbi atum ke itum ahotur komatma. Lasi itum chini nangji. Karbi le ilitum ahotur kali. Ilitum ahotur tribal atum anke ilitum ahotur kali. Ilitum ahotur ke la longle nangkethi-et. Lapen sakori anta nangkethi-et. Hedi halatum helo ilitum ahotur. Lapen ilitum aphan la kapachinine akam keklem hedi la helo ilitum ahotur. Kecheng ako ke ilitum aphan nangpulo. Karbi atum ke bali apoton hedi. Anke bali ke lake thero taipo pina. Ilitum aphan hala emogos hedi. Nangkapedownji aphansi laso laheihui akam keklem. Lasi non anta ilitum laheihui alangsi ajahak atum ke mathabom titi. Seta bali pule thero taipo lake. Thero taipo asomar puke therak meme alam lake. Seta ahut isi ke Karbi atum aphan sonsi pachitinkoklo. Lasi non ke ilitum ke kapachini akamsi klem nangji, athema kachini helo jakong pu. Ilitum pini ta kachiniji aphansi kethanji pusi kitap anta kevan. Kitap pen le itum ke chechok meji ta kali, dia theklor alamlo di. Ilitumsi chin kaibong pon-o pu asonte, lake kachechokji si kevang pu pume. Seta ilitum ke kitapsi kepon. Seta aning kethi, de ilitum theklonglo. Tar mane netum aphan nangpachiniri pule jo. Chinine netum ke rat aphan pachini nangne pule jo. Karbi atum aphan papilubuk dia nangji pule jo kipu ke. Papilubuksi latum aphan ninghang alik tevar nangji pusi, ajahak atum mathalo. Lake Bongo Sena lapen RSS atum akam lake. Bongo Sena puke Bengali Army pu aphan. Bengali atum underground, kopulo ma ho, arlo kedo atum, Bongali dopik hangjang. Arlo asong lake. Karbi atum angbong ta dunlo. Lasi Karbi atum bang phlikep ra nerkep lapen Nepali bang phli. Bongo Sena atum surrender lo. Ari chirunglo Disiang no. 2016 aningkan. Lasi non ta do-olang lapen halatumsi itum adet nangkecheraithipji aphansi hala Bongo Sena atum. Bongo Sena atum kipu ke Bongo Bhumi pinchongji pu. Karbi Anglong ke pupedetlo, la Assam adang isi, lapen West Bengal, lapen Bangladesh, lapen ha Andaman Nicobar anta Bongo Bhumi pinchongdetji pusi akam klembom non. Lasi ilitum ke lasi kechedan nang kachini nang halatum ilitum aphan nangpachinine pin mesi keklem. Lasi ilitum ke kachini nangji asi akam kethe, chini nangji itum a-law aron itum chini nangji, Sixth Schedule alam chini nangji, Constitution alam chini nangji, Police a-law ta chini nangji, lapen IPC ta chini nangji, CRPC ta chini nangji. Development pu hangjo ke lake aning arlo develop le pin ke hedi, development pu aning arlosi chengji pusi kap kitap along anta tok. Amonit abang develop ledet, tovar mesen chot adat leke me kali. Tovar mesen chot me ke gari kedo atumsi solai chotji lake. Hala keduk abang ke development pubom seta alangli abang ke akeng pensi dam nangbomjilang. Akeng pen ta dam un-edetjilang. Non itum akeng pen ta dam un-edetjilang. Lasi la-an thansi neli lam pini